Briseadh na Cloiche. Leugh mi an sgeulachd seo a' chiad turas nuair a bha mi san dàrna bliadhna aig a' cholaiste. Agus dhòmhsa mar ionnsaiche, cha robh i cho furasta a leughadh 's a thuigsinn 's a bha na sgeulachdan aig Iain Mac a' Ghobhainn, air an robh sinn a' gabhail beachd mun aon àm. Ach a dh'aindeoin sin, thug i buaidh mhòr orm co-dhiù. An dealbh a tha an t-ùghdar Iain Moireach a' toirt dhuinn air duine a tha a' dol às a chiall, agus a' chlach fhèin a th' ann mar shamhla air a h-uile càil nach eil ceart na bheatha. Tha e mìorbhaileach, ach aig an aon àm, tha e eagalach cuideachd. Ma tha sgeulachd ghoirid gu bhith èifeachdach, cha bu chòir dhan ùghdar tòrr charactaran agus tòrr thachartasan a chur innte. Chan eil àite gu leòr ann airson sin. Tha e fada nas fheàrr rudan a chumail sìmplidh. Agus 's e seo a th' againn le Briseadh na Cloiche, dìreach fear le òrd a tha a' feuchainn ri clach a bhriseadh. Agus chan eil ach dà charactar cudromach san sgeulachd, e fhèin agus a bhean, Catrìona. Agus tha a h-uile càil a' gabhail àite taobh a-staigh, chan eil fhios agam, uair a thìde 's dòcha, anns an leas far a bheil an clach seo, tha a' cur rud de dhragh air a' phrìomh charactar. Agus chan eil fios againn dè an t-ainm a th' airsan. Chan eil an structar sìmplidh seo a' ciallachadh nach eil brìgh san sgeulachd. Tha i a' dèiligeadh ri buadhan agus faireachdainnean a tha cudromach ann am beatha dhaoine. Gaol, fuath, fearg, caoch, dòchas, eu-dòchas, is mar sin air adhart. Agus tha eachdraidh beatha a' phrìomh charactair air a fighe a-steach dhan sgeulachd gus seòrsa mìneachaidh a thoirt dhuinn air na tha a' tachairt. Agus bu mhath leamsa sùil a thoirt air dìreach aon taobh den eachdraidh sin, 's e sin an cogadh. A-nis, chan eil mòran iomraidh air a' chogadh san sgeulachd. Chan eil fios againn, mar eisimpleir, dè cho fada 's a tha am fear seo an sàs sa chogadh. Cha robh guth aig duine air a' chogadh an-diugh, cha robh beachd aca mar a thàraicheadh cogadh duine. Agus tha ceist ag èirigh an seo, ciamar dìreach a chaidh a thàraicheadh leis a' chogadh? An ann dìreach gun robh e sgìth, no, well, tha mise a' creidsinn gu bheil an t-ùghdar ag innse dhuinn an seo nach robh am fear seo slàn na inntinn. Ged a bha e fhèin a' creidsinn gun robh e air tilleadh bhon chogadh slàn sàbhailte. Agus tha an cogadh a' tighinn am follais a-rithist faisg air deireadh na sgeulachd nuair a tha e a' dol às a chiall. Nuair a tha a bhean a' cur grèim air, tha esan a' cumail air a' bualadh agus a' bualadh leis an òrd agus ag èigheachd. Agus a rèir na sgeulachd, a' dèanamh sgàird do Ghearmailteach, do dh'fhiaclan, do chloich, do lipean, do chlaich, do chlaich. A-nis, 's e seo a' chiad turas a tha iomradh air Ghearmailt agus na Gearmailtich, tòisichidh mi a-rithist. A-nis, 's e seo a' chiad iomradh a th' ann air Ghearmailt agus na Gearmailtich. Ach tha sinn a' tuigsinn gu bheil a' chlach mar shamhla air an nàmhaid ris an robh e sabaid aig àm a' chogaidh. Agus gu bheil am fuath agus na droch fhaireachdainnean eile a bh' aige agus a bha ceadaichte dha aig àm cogaidh, tha iad fhathast na bhroinn. B' fheudar dha an cur am falach nuair a thill e dhachaigh, ach a-nis gu bheil e air a dhol às a rian, tha iad a' nochdadh a-rithist. Sin mo bharail-sa co-dhiù. Agus tha a' chlach na shamhla air Catrìona a bhean cuideachd. 'S ann aice-se a tha na fiaclan agus na lipean a bha e uair a' moladh, ach chan eil tuilleadh. Agus ma choimheadas sinn air an càirdeas a th' ann eadar e fhèin agus a bhean, chì sinn gun robh buaidh eile, buaidh eadar-dhealaichte aig a' chogadh air cuideachd. Nuair a thill e dhachaigh, bha sgeadachadh do dh'fhasanan suirghe a dh'ionnsaich e san Navy aige. Agus 's ann air sgàth sin a dh'aontaich Catrìona pòsadh na bheachd fhèin co-dhiù. Tuigidh sinn, nuair a bha daoine a' falbh dhan chogadh, gum biodh iad ag ionnsachadh dhòighean ùra. Agus an uair sin, bhiodh iad 's dòcha nas tarraingich dha boireannaich an àite air sgàth sin. Mar a thathar ag ràdh san sgeulachd fhèin, cha robh Catrìona air còmhradh gaoil de shamhail a chluinntinn agus gheall i a phòsadh. Ach gu mì-fhortanach cha do mhair an gaol a bh' aca air a chèile o thùs. Cò bu choireach ri sin? Uill, tha fios againn dè chanadh an duine fhèin, ach dè mu dheidhinn Catrìona? Bhiodh sealladh gu tur eadar-dhealaichte aice-se air a' chùis gun teagamh. Ach mar a h-uile sgeulachd ghoirid mhath, chan eil Briseadh na Cloiche ag innse dhuinne a h-uile càil a th' ann, chan eil i a' freagairt a h-uile ceist a dh'fhaodadh a bhith aig an leughadair. Feumaidh sinn ar co-dhùnaidhean fhèin a ruigsinn, agus is math sin.